နေကလာ လွဉ် လိုꩻမူႏတရွေးရွေး ဝင်ꩻက ကောဒါ လိုꩻမူႏမူႏ နမ်ꩻနောꩻ၊ ကထာꩻသူတဲ့ အပညာ အဲန်ႏထဝေႏသူနောꩻ၊ အကော တဖြာꩻ လွဉ် ခွေ နေကော လွဉ်ကျွန် ကော တဖြာꩻ ယမ်ꩻတဝ်း ကောလွဉ် တဖြာꩻ၊ တဖြာꩻ ယမ်ꩻတဝ်း ကောလွဉ် တဖြာꩻ၊ စံနောꩻ မလာ ခွန်သိကျာꩻ အတူႏ ကထန်ႏ ခွေ အီပို့ချမ်ကမ၊ အီပို့ချမ်ကမ။ ဖွား ဖွား။ အုံ ထိပ်တဲ့ ဘုရား နာမပြမှာ အုံ ရသေ့ရှစ်သောင်း ဆရာကောင်းတို့ ရသေ့ရှစ်သောင်း ဆရာယံ၊ ခုံကြားရယံ၊ ခုံပညာယံ ဖေကဒါ ခွေ သွန်ဆောင်ယံ ဖေနေကဖြောလောန် နန်လိုꩻမူႏ ပေါ်ချရာပေါ် တလူချရာလူ ခုံချရာခုံ။ ဖွား ဖြာဒုံကြမှာ ဖေက ပေါ်ချရာပေါ်။ နန်နီသ ဝါဝါဝါ မနန်တန်၊ နီတော်လမ်းတို့ မွေးတဝ်းနော်။ ရေလိမ်ခါလို့ ကိုရ အမွေး နန်တာ။ ခွေ အဝ်ႏမေ့တဝ်း၊ ခွေ အဝ်ႏနာနော်။ အလိုꩻနီမဲ့ မဟဲလန် တဖူမူႏယဲ။ ဖူမူႏစံနော် လူနေ၊ တကဲးနေ ဖလူနေ၊ ဖူမူႏ လူနီနဝ်ꩻနေ။ လိုꩻချင်ပြတဲ့ စနေ ဝေးခို။ နနဝ်ꩻ ဟနာ အဝ်ႏမ ကိုပေါ်တန် ခွေ၊ အို ရသေ့ ခွန်သိကျာꩻကို ထွာချင် လိုꩻမူႏ တဟောင်းကရို။ မဉ်ထွာတဲ့နဲ့ အငွန်ကွ၊ မဉ်ထွာတဲ့နဲ့ အငွန်ထောင်းတဲ့ ပမူယိုစင်ချင်တဲ့ အဝ်ႏဟူလွင်ပတဲ့ ပခရောက် တမိုင် ပခရောက် ခရမ်ခရောင်း တန်နွေနေ။ ငွန်ထောင်းက တဖုတ်တဲ့ နေဝေး၊ မဉ်ချင်တဲ့ ရန်ကြီးကြီးနာ။ ဖူမူႏ။ ဟာ ဖူမူႏကို ကြွ ဝေးခိုမုန်၊ ဖူမူႏ၊ ဝေးခို အကျုက်တဲ့ ဖူမူႏ။ ဖူမူႏစံနော် နီဝွေꩻသီး ဆုတောင်ꩻမမို့၊ နီဝွေꩻသီး ကောမလမ်းဘ နီဝွေꩻသီး ထဲစောင်မပန် နီဝွေꩻ ချင်းတေနေရကန နီဝွေꩻသီး တမီ ထိုမ်များတဲ့နော်။ ဖူမူႏ မဘနီမဲ့။ ခွန်တာ တူးနမ မဲ့ခရာ တခွေ ကော လိုꩻမူႏ တလည်းမ၊ မတော် ကတည်းက လိုꩻမူႏ မစင်န မဉ်ချေ မီအောင်တနေ။ ဖူမူႏသီး ဘိုင်တူးတဲ့ က တဖုတ်တဖမ်း ဘီတဲ့ က တများလဲ၊ ယုံတဖေးချင် နီဝွေꩻသီး ချီခုံ။ ဖူမူႏ အန်ကိုက်စီပဲ နီဝွေꩻ မသွား။ လက်ကတိ ဖူမူႏ၊ လက်ကတိ ယို ဖူမူႏ။ န လမ်းစား အဝ်ႏလဲလဲ မတော် ဖူမူႏ။ ထောက်တယ်။ ထောက်တယ် လမ်း လဲန ဟာ ဖူမူႏစံနော် ရိုးတ တဲင် လမ်းစား နလေ ဝေးခို။ နနဲ့ ဖူမူႏ၊ ယို ဖူမူႏ။ မမဲ။ ဝေးခိုသီး ပေါက် ခွန်သိကျာꩻ အယို လာစီဖီ ဝေးခိုမယနော်။ ဖူမူႏစံ အောင်စော အဲကိုပေါ် နေမှာ နေမှာ၊ အဝ်ႏမဲ လို့ယခနာ။ ဖူမူႏစံနော်နဲ့ အဝ်ႏတဲ့ ဝေးခို တတိထွန်းနံတော့ အလကူပဲ။ နေနော်နော်၊ ဖူမူႏစံ ကျုက် ဝေးခိုနော်။ ကျုက်အဲ ဝေးစံ မဉ်မော မဉ်တနော်။ ပါမူယိုတမ်း ဆမ်အဝ်ႏတဲ့ ခွန်သိကျာꩻ အကိုလွန်တော့ ဝလမူ ကျဲတော့ ကျဲတော့ မဉ်ကျက်ကြိုးနော်တဲ့ ခွေ တော်လမ်း၊ ပေါ် မဉ်ကျက်တဝ်းနော် ခွေ တော်လမ်းတဝ်း။ ခွေ ကျက်ချေဒွုမ်က ကျက်ချေ ဖူမူႏလားနီဟေ။ မဉ်ဖေး ကျဲတဲ့ ကျဲတဲ့ ထွာချင်းချင်းပါ၊ ထမကူန စနေ ဝေးခို။ ကိုကင်း ယုံကျူး မဉ် ဖူမူႏ ကျက်ကျက် တဖေးကစေ။ မွေးနော်။ အို ကျူးသား ပေါ် ဖူမူႏလေး ထက်မ ဝေးခိုနော်။ မွေးတဝ်း ဖူ။ အို ကျူးသား ဖူမူႏနော်။ တမာ ဖူမူႏစံ။ မွေး မွေး မွေး။ ဖူမူႏစံနော် တမာနော် လမ်းစား အန်ထမွေးဒျာႏ။ မွေး။ နေနော်တဲ့ ဖူမူႏ ထီ ဝေးခိုယိုနော် ဖူမူႏ စဖော်ကရ မွေးကျိုးနေ။ မွေး။ ပေါ် နေနော်တဲ့ ဝေးခို တဆုတောင်ꩻ ထမွန်း ကောကလို့နော် ဖူမူႏ မွေးတဝ်းဒု။ မွေးတဝ်း ဖူ။ ထွာနေမဲ့ ဝေးခို။ ဖူမူႏနော် လိုꩻမူႏတဲ့ လိုꩻမူႏ ကျက်တဲ့ မွေးယမ်တဲ့ တရီးတဲ့ ကတော့ ဝေးခိုက မဉ်လာဒျာႏနော် မဉ်လာထဲ ကဒုံတဖြာꩻ နာ အီခွင်ꩻဖဲနေ အီ မဉ်ခွင်ꩻမှာ ထွာချင်းချင်း မဉ် ဖူမူႏ ငန်ထော် တမ်လော ဖတ်တသွမ် တထဲ ဝေးခို။ ဖူမူႏတဲ့ လောကလိုꩻခမ်းလေ ဝေးခို။ ဖူမူႏ တနည်းထဲ တယူထဲ ကဒုံတနေ။ မိုင်ဟောင်း ဝေးခို။ ဒိုစံမျိုးယိုနော် အဝ်ႏ ထာꩻဒုက္ခကိုနော် ထန်ႏလွဉ် ထာꩻသုခ မွေးတရဲ။ အို မွေးတနေ။ ဝေး ထန်ႏလွဉ် ထာꩻဒုက္ခ၊ အဝ်ႏ ထာꩻဒုက္ခ ထန်ႏလွဉ် ထာꩻသုခကိုတော့ ဝင်ꩻကရို ဟောခမ် စံကြခါနော် ဖူမူႏနေ မအဝ်ႏထဲ ပင်ငါတဲ့ ဝေးခိုနော် ကျုက် အဝ်ႏကို တဖြာꩻ ကောထဲ တဖြာꩻမှာ မွေးတနေ။ ဖူမူႏတဲ့ စဉ်းစားတဲ့ ဝေး မဉ်ကပေါ်လရင်နော် ဖူမူႏနော် ထွာမတန် မွေးနေ။ အပေး တဖြာꩻနော် ဝေးခို ကောလရင် နော်နော် ဖူမူႏတဲ့ စားရ မွေးတနေ။ လောကလိုꩻ ခမ်း လိုꩻသီး ထာꩻပျော်မွန်း ခွင်ꩻယိုနော် ကျူံႏဖြာ လိုꩻတိုင် နမ်းတော်နမ်း ချုံဖြတ်ခွင်ꩻ အဝ်ႏဒဲး တင်တ ဝေး ဆုတောင်ꩻ မွန်ꩻကော့ꩻ ထင်းငင်း ကျောင်း တဖြာꩻ ကရိုꩻရင်း နော်လေ ဖူမူႏယိုနော် သဖော် အလာဒဲး။ မွေး မွေးတော့န။ နင်တော့ မနီမွန်မူ ဖူမူႏနဲ့ ဝေးခို ကော့ꩻ ထင်းငင်း တဖြာꩻနော် ဖူမူႏနော် ဖူမူႏတဲ့ ဖူမူႏနော် ဝ မဉ်တို့တဲ့ အိုး တဖြာꩻနော် တောင်းပါထူ ဖူမူႏနော် မဉ်ပေါ်ချင်းတဲ့ အိုး တဖြာꩻနော် တဲမှာစရံ မွေးတဝ်းနဲ့ နော်။ ဝေးခို ယိုခါ ခွေ လဲန်ကနော် ကော့ꩻ ထင်းငင်း တဖြာꩻ။ အုံ ဖွား ရသေ့ရှစ်သောင်း ဆရာကောင်းတို့ လာချရာလာ မိန်းမ တစ်ယောက် လာချရာလာ။ အုံ ရသေ့ရှစ်သောင်း တစီဝိဇ္ဇာ၊ ဂါထာဝိဇ္ဇာ၊ အင်းဝိဇ္ဇာ၊ ရသေ့ဝိဇ္ဇာ ဖြောလွဉ်ယို ကိုတဲ့ လင်းချင်း တလိုတုံ ဖိနေကလာ တထုံ ဖိနေကထွာ။ ဖွား ကောင်းပါရော။ နေ ဝေးစီမ ထလော ဖားမလိန် တန်ငါ နေနာ။ ခွေ အီမဒုံး နိုင်မယို အလူလူ ခွန်ယို မကီး မွေးထါ ယ မွေးထါဝေး၊ ပါရသေ့ ခွန်ယိုမွေး ခွေ တဲင်တော့ ပါမူယိုနော် ခွေ ကျော်တဲ့ အမလို့လောက် မူ ဆမ်လာတာ။ ဟော ဖူမူႏ အို ပါမူယိုနော် အလိုꩻယို မွေး။ ခွေ မဝင်းမီယိုတဲ့ ဆဲခါလဲ။ ဖွား။ ကြောက်စရာ ကြောက်။ ဝါး၊ ကထောင်းမာꩻဟောင်းနေမာꩻ။ ဖူမူႏ၊ ရက်တဝေးခိုနဝ်ꩻ ဖူမူႏ။ ယိုမာꩻ အမသီးလေ။ ယို ဖူမူႏ၊ ကထောင်းမာꩻဟောင်းနေ။ နေနမန်မာꩻယို၊ အေး၊ ခန်းလဒဲးသွူ ဖူမူႏ။ ဖူမူႏတသီးကမာꩻ။ ယို ဖူမူႏ။ ယို နင်ရက်လွေꩻယိုနဝ်ꩻနဲ၊ ဝေးခိုကျော်တလာဝတနဝ်ꩻ၊ ဝင်ꩻလိုꩻမူႏတဲ့က ဖူမူႏနဝ်ꩻ၊ လိုꩻမူႏတဲ့ မွေးနီ၊ ဖူမူႏနဝ်ꩻ အောဝ်ႏကျူံတဲ့နဲ့ ကျူံထန်းနဲ့။ ဖူမူႏသွူနေ အောဝ်ႏကျူံနဝ်ꩻ စစနေ။ ဝေးခိုရီးကျူံတဲ့နဲ့ ကျူံထန်းနဝ်ꩻ မာꩻလဲ ဖူမူႏနဝ်ꩻ။ မွေး။ ယို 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 ဝေးရက်၊ မီးဖျားနင်တန်။ ယို မာꩻဟောင်း မီးဖျားနင်ပေ။ ယို ဖူမူႏ။ ယို ဝေးခို။ မာꩻဟောင်း ဖူမူႏ။ ဖူမူႏသီးနဝ်ꩻနေ၊ အကျူံနဝ်ꩻစန ထီး ဟိုစင်းနေ၊ ဝေးခိုသီးသးတန်နာꩻ၊ ဖူမူႏသီးသးကိုနာꩻ၊ တယာႏတယီနီဒုံစန ဝေးခို။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ ဖူမူႏ နဝ်ꩻ။ ရက်ဒျာႏ ဝေးခိုနာꩻ၊ စလိန်တယာႏတယီနီဒုံစန ဝေးခို။ ဝေးခိုနဝ်ꩻ နဝ်ꩻ နဝ်ꩻလို နဝ်ꩻလို။ ယို ဖူမူႏ။ မာꩻဟောင်း ဝေးခို။ သီးနဝ်ꩻ အောဝ်ႏဒျာႏကျူံနဝ်ꩻလနဝ်ꩻ။ မွေး။ မွေး၊ ကွန်ကစားတဲ့ ကတောင်းတ။ ယို ဖူမူႏ၊ သီးနဝ်ꩻ အမျိုꩻနီနာꩻက။ မွေးသွူ မွေးသွူ။ ယို ဖူမူႏ။ မာꩻဟောင်း ဝေးခို။ ဖူမူႏကလွဉ်ဗာႏယိုကိုနဝ်ꩻ၊ ဖူမူႏသီး စွန်တုံစရာကို သီးနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ထာꩻမုံကိုဝီလုံး အောဝ်ႏတဝ်းမအီး။ မီးကျိုးနေ ဖူမူႏသီးစနဝ်ꩻ၊ တကျိုးစက် တကျိုးလို ဗာႏတန်ပန်ငါစနဝ်ꩻ၊ ထီးဝေးခိုစနဝ်ꩻ မင်းအိုနီစစီစီ ကနီနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻမာꩻအဲ ဖူမူႏ။ ယို ဝေးခို။ မာꩻဟောင်း ဖူမူႏ။ လောကလိုꩻခမ်းယို။ မွေးသွူ။ မင်းနဲ့တင်တခိုးတတူ ဖန်နီခေါ် ဖန်အောဝ်ႏနဝ်ꩻ၊ ဖူမူႏသဘောအလာနေကဒင်း။ မွေး မွေး။ ကတရက်ယို ဖန်နွောင်ꩻတ ရက်ကီးကီးဒျာႏဝေး။ ယို ဖူမူႏမာꩻ၊ ယို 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 လိုꩻယိုနဝ်ꩻ ဝင်ꩻလိုꩻညိုချါ။ ဖူမူႏကျိုး၊ ယို ဖူမူႏကျိုးနဝ်ꩻ။ မာꩻဟောင်း ဝေးခို။ ယို ဖူမူႏကျိုးထန်း။ မာꩻဟောင်း ဝေးခို။ မင်းစနနာꩻ သီးယိုနဝ်ꩻ ရက်ခွေနဝ်ꩻ၊ ခွန်သိကျာꩻယို မိဉ်ႏမွေး၊ ခွေတဲ့လာဗာႏတဝ်းသီး၊ သီးတဲ့လာဗာႏတဝ်းခွေ၊ မွေးတဝ်းနဲ။ မွေး။ ယိုနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ခွန်သိကျာꩻတဲ့မာꩻ ခွေတဝ်း၊ သီးတဲ့လာလင်ခွေ၊ ခွေတဲ့လာလင်သီး၊ မွေးတဝ်းနဲ။ မွေး မွေး။ ခွေတင်တဝ်းလိုꩻနဝ်ꩻ အိုနီလွား၊ ခွေကခဲနေ ဖဲနင်ကျူံထန်းအောဝ်ႏနဝ်ꩻ၊ ဟော်ခမ်းစက် ခွန်တုံစက်ခါနဝ်ꩻ မအီးထီးပီနငါတဲ့၊ တူဝေးခိုနဝ်ꩻ ကိုကိုဝင်ꩻနီနဝ်ꩻ ဖူမူႏသီးရင်းယင်ကတူအီးတလူလွား၊ မွေးတဝ်းနဲ။ ဟေကလောထွားနေချါနဝ်ꩻ ဖူမူႏတဲ့ ဝေးရက်ဒျာႏ၊ မွေးနီ။ ဖူမူႏတဲ့ ဝေးရက်ဒျာႏ။ အိုနီအောဝ်ႏရရာဘွားနဝ်ꩻ ဟောက်တနဲ ဖူမူႏ။ နီနဲ ဖူမူႏတဲ့ယိုနဝ်ꩻ နီဝေးမီးအနွောင်ꩻဒျာႏ၊ လမ်းတိုက်တစုံကာꩻတချင်း၊ အံႏအနမ်းမာꩻတဝ်းမဒိသူထရာ ယတိတ်တုံ သသန်သေးဖုန်းနဲ့တဲ့ ဖူမူႏနဝ်ꩻ သဘောတူဒျာႏ လာ ဖူမူႏ။ ဖူမူႏမဲလာ လမ်းတိုက် မွေးနီ၊ လာဗာႏ။ ယို ဖူမူႏ၊ မီးဖူမူႏသီးကနဝ်ꩻ သဘောနဝ်ꩻ၊ မွေးသွူ၊ အဓိက အဓိက ဝေးခိုသီး နင်နမ်းငါ။ နဝ်ꩻစက ခွေအလိုႏဒျာႏရက်ချီနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ပဲကျူံလေးသီးကကော။ ဖူမူႏတဲ့ အန်ဖဲကငါတငါ ကျမကျမ မင်းဘဲညီဒျာႏ။ ဖူမူႏချာနဝ်ꩻမာꩻ ဖူမူႏတဲ့